Nyob zoo os, hnub no zoo siab rov qab tau los ntsib tsoom phooj ywg sawv daws. Koj puas yog ib tug tib neeg npau suav tag lawm, koj yuav muab xav rau hauv koj lub hlwb hais tias yog koj npau suav txog dab tsi, es ua rau koj nyuaj siab txhawj, los peb mloog mus ua ke, kuv yuav muab koj tus npau suav coj los tham qhia rau koj. Ua ntej no, kuv xav tham qhia hais tias kuv tsuas tham rau tus tib neeg nws nyiam mloog, lossis nws nyiam raws nws tus kev npau suav seb yog dab tsi xwb. Yog koj yog ib tug neeg tsis nyiam mloog, koj mus saib nyob rau lwm daim video uas koj nyiam los yeej tau. Kuv vam hais tias koj yuav nkag siab. Qhov no kuv tsuas tham raws li lav vib tij nyas xaj ntaub ntawv lawv sau tseg xwb. Kuv tsis yog saub lossis kuv tsis yog ib tug neeg paub txog saib koob saib hmoov. Kuv tsuas tham raws li ntaub ntawv kom koj paub txog hais tias hnub no koj npau suav no nws txhais tau li cas, es peb yuav mus mloog ua ke hais tias yam koj npau suav ntawd nws yuav qhia li cas tau rau koj xwb. Dhau qhov ntawd mus, koj pab kom tiv tam lossis kom subscribe rau kuv kom kuv muaj siab ua rau nej, nej thiaj yuav pom kuv cov video. Koj tsuas ntaus raws li koj tus npau suav, koj npau suav yam dab tsi, piv xam xws li koj npau suav pom ib tug nab no, koj tsuas ntaus hais tias npau suav pom nab no xwb ces qhov ntawd nws yuav tawm los qhia rau koj, es koj yuav mloog mus seb koj tus npau suav nws txhais tau li cas. Kuv muaj lus ua tsaug ntau rau nej uas nej los saib kuv daim video no. Peb sib cog mus saib ua ke seb koj tus npau suav nws yuav los zoo li cas. Npau suav pom nab. Npau suav pom nab yog ib yam zoo. Qhov zoo xws li yog koj yog ib tug tib neeg nws tsis tau muaj neej, txhais tau hais tias koj yuav ntsib ib tug neeg uas koj paub nws lub siab thiab koj nyiam sai sai. Yog ib tug neeg muaj poj niam tub se, yog txiv neej, ceev faj txhob mus tham hluas nkauj tsam raug plaub raug ntug, raug xaiv raug lus, lossis luag yuav hais yam tsis zoo rau koj, lossis koj yuav tau kev nyuaj siab sai sai yog koj pom nab tsa taub hau nyob ntawm koj hauv ntej. Yog koj yog ib tug poj niam muaj txiv, txhais tau hais tias koj yuav tau tub tau kiv. Yog koj npau suav pom tus nab loj, txhais tau hais tias koj tus me nyuam lossis yuav muaj peev xwm, yuav zoo rau koj lub neej yav pem suab. Yog npau suav nab tom, ceev faj txhob mus ua lag luam, txhob yuam kev nyiaj, tsam koj yuam kev nyiaj txiag, txhob lam mus cog lus nrog leej twg, tsam ib ntsis koj yuam kev lus lossis koj yuav poob nyiaj. Yog koj tau tuav ib tug nab lossis tau chwv ib tug nab lossis nab los kauv koj, txhais tau hais tias kom koj ceev faj koj tus kheej tsam yuam kev lus lossis tsam ib ntsis koj mus hais tej lo lus tshaj rau luag lwm tus. Koj yog ib tug tub hluas nab kauv thiab koj tuav nab, txhais tau hais tias koj yuav tuav tau koj txoj kev hlub sai sai tam sim no ntag. Ua tsaug ntau uas koj tseem mloog thiab saib kuv daim video no. Yog koj nyiam, pab kom tiv tam thiab kom lub tswb ntawm no, koj thiaj pom kuv cov video ua ntej thaum kuv tso, lossis koj los nrhiav, ntaus lub npe qhov koj npau suav xwb, nws yuav tawm los rau hauv no. Kuv muaj lus ua tsaug ntau uas koj pab tseem tiv tam rau kuv thiab. Ua tsaug ntau.